Nogallä yapaynam caycällämü cay frentiquicunachö. Cananmi parlapäriyäshayqui visitacog pillpishpä. Juc tiemposh mushog pareja casaracuyänä, y tsayshi wamrancuna yurinä. Tsaypitanash willanacuyan cay ishcan parejacuna. Cananga ollgucagshi nin: "Cananga cuyashga warmillä, caylla läduyquillachö täcamuptïga manam arupacamungä aypantsu cachintsicpäpis ni wirantsicpäpis. Mejor aywacusquishä costa marcapa y tsaychö arupacascamushä", nirninga willanacuyan. Tsayshi cuyashga warmillanga nin: "Achyä, ari, tsayläya cuyaycar waylluycarpis, ari dejaycushayquichir, aywar arupacascamuy ari", nin. Niptinnash cay ollgu runaga aywacun, wamrantawan tsay jipash warminta jaguiycur, carro costa marcapa arupacug. Tsayshi arupacullan, y arupacallämusquirga, arupacascallämurga, cuticallämun wajinpa, cushishga, cushishga: "Cananga tincusquishämi tsay cuyaypä warmilläwan, wamralläwan", nirnin. Tsayshi ari wajiman chascallämun, y tsayga wamraga siempre parlan, parlagna canä wamra. Y tsayshi wamraga nin: "Papá, papá, nogacunatagam cada tarde patsäcuyänäpäna visitayäman juc aerolito", nin. Y niptinshi runaga yarpachacun: "¿Imatä aerolitoga? ¿Pitä aerolito?" nir yarpachacun. Ari, tsaypäga siempresh tsay mamanwan caynö wamraga puñucuyag, patsäcuyänanpäga tsaritsiyag actsita. Tsay tiempogash canä actsiga mechero, querosenawan funcionag. Tsaynö tsaritsiyaptinga, pillpishga siempre juc jatun yullag pillpish shamug actsiman. Siempre cada tsaritsiyaptin shamug pillpish visitacug. Y tsayta wamraga ninä: "Caygam juc visitante chämun pillpish", y jutinta churanä aerolito. Y tsayshi, tsaynö wamra parlagta wiyasquirninga, ollguga rabiacurcun, ticrasquin alläpa celoso. "¿Imanötä tsayta ruramanga? Tsaylä cuyaycaptï cay warmiga, noga mientras arupacug aywä, mallagayta, yacunayta, imayca despreciotapis aguantar, soportar, guellayta gorimü paycunapäraycur, y nogataga mä traicionaycämänä juc gringo runawan", nin. Y tsaynö nisquirshi, warmitaga tsarisquin magacun. Magacun warmitaga mana cuyapaypa, tsaylä shumag jipash warmita. Cuncanpi tsarircur tiglilaytsicun, agtsapitapis sutaycachäcun. Y nin: "¿Imanirtä tsaynö traicionero warmi canqui? Tsaytarä ruramaruyqui, noga arupacamug aywangäyag gam jucwan mä puñucunä canqui. Canan willamay, ¿pitä tsay aerolito? ¿Manacu parlanqui? Ras parlamuy", nir warmita magacun allog. Tsaynö ruraycaptinshi, ari wamra chasquin lädunman. Wamra lädunman chasquirga, chasquir mantsacash ricaraycaptinga, tardepa canä tsacaypana, yurisquin yapay tsay pillpish actsiman. Y tsaynöshi nin: "Papá, papá, chascamun aerolito", nin. Y niptinshi runaga, warmita magar montaraycangantaga, wap sharircamun: "Cananmi itsanga tsarisquishä tsay aerolitota", nin. Ninanpäga canä pillpishlla, tsay pillpish yullag mariposa. Tsayräshi runaga cuentata gocusquin: "Hija, ¿maytä aerolito?" nin. Niptin: "Papá, tsay pillpish chapir aerolito. Tsaychä visitayämag cada patsäcuyänäpä actsita tsaritsiyaptï", nin wamra. Tsayräshi runa jinan hora arrepenticur yarpachacun: "¿Imatatä ruraycä?" nirnin. Tsaytam willapäriyä, cuyashga wiyacug runa majilläcuna, cuyashga hermanocuna, amigocuna, vecinocuna. Caygam nogantsicta yachatsimantsic. Ama nunca manarä imatapis shumag musyapacurninga llutallana actuanquitsu o imatas rurapacunquitsu. Cay runa cuyashga warminwan discutirgan, cuyashga warminpa jananman maquinta churaran, mana shumagrä musyapacuyninpa, mana shumagrä investigayninpa. Ama nunca tsaynö ishquicäyanquitsu, ama nunca tsaynö pecado cometiyanquitsu. Ima canan captinsi, imata wiyarpis, primer lugarga averiguayanquirä,